Nba, alu mumee wulida ka wa a di Pilati bara. Alu ka a jalaki damina ka a fo ko, an ka kee nin ye an na jamanadennu lafili la ko nisɔnkɔ man kan ka sara Sesari ɲɛ, ko ale yɛrɛ ye Moo Ɲɛnatomonen ne di, n'a ye mansa di. Wo dɔ, Pilati ka a maɲininka ko, ile le ye Yahudiyalu la mansa di ba? A ka a jaabi ko, a ye le, yo i ka a fo ɲa meŋ. Nba, Pilati ka a fo sarakalasebaa kuntiilu ni jama bee ɲe ko, n ma jalaki yɔrɔ si soroŋ kee nin na. Koni alu tere a fola ka a magbeleya ko, a bara an na moolu lamurunti a la karaŋ na Zude fan bee dɔ, ka bo Kalile ka na se yaŋ. Pilati ka wo men tuma men na, a ka maɲininkali ke ni kee nin ye Kalileka le di. A ka a loŋ meŋ ke ko a ye bola Herodi la mara le kono, wo do a ka a lawa Herodi ma, baa wo yere tere Yerusalemu waati wo la. Isa ye Herodi bolo, wo diyada a ɲe kosebe, baa a tere a fe ka a ye kabi waati jaŋ, baa a tun bara a mankutu meŋ. A tun ye a fe ka a la toomasere keneŋ dolu ye. A ka ɲininkali siyaman ke a kun, koni a ma fosi jaabi. Sarakalasebaa kuntiilu ni sariya karammoolu loneŋ tere jama na yen ka a jalaki. Herodi ni a la teesirilu ka a dooya, ka a lafeya, ka durukiba ɲuman dagbeleŋ bila a kan na, ka baŋ ka a lase Pilati ma. Herodi ni Pilati tun maŋ di kodoma, koni wo loŋ keleŋ alu diyada alu ɲooŋ ye kosebe, ka ke terilu di. Nba, Pilati ka sarakalasebaa kuntiilu ni ɲemoolu ni moolu lade ka a fo alu ɲe ko, alu nara kee nin di ko a ye jamanadennu lamurunti la. N bada a fesefese alu ɲana, koni n ma jalaki yoro soro a la, ka ben a jalaki kun ma alu bolo. Herodi fanaŋ bada a laseyi an ma yaŋ, baa a ma jalaki yoro soro a la. Nba, a ma ko si ke meŋ ka a faa kun bo. Wo do, n ba ban a gbasi la, n di a bila. Koni alu bee ladeneŋ ka alu kaŋ nabo ko, i ye kee nin faa, ka Barabasi bila an ɲe. Wo tere kaso la murutini lawuli le do so kono, ani moo faa ko. Baa Isa bila loo tere Pilati la, wo do a kumada alu ɲe iko tuŋ. Koni alu jamanda ka alu kaŋ nabo ko, a ye gbangbaŋ, a ye gbangbaŋ. A sabanaŋ, a ka alu maɲininka ko, mun na? A ka kojuu su juman ke? N ma fosi soro a la meŋ di ke a faa kun di. N di a gbasi ka a bila. Koni alu ka a fo ka a magbeleya, ka alu kanba labo ko a ye gbangbaŋ. Alu ka noo soroŋ Pilati ma. Wo do, alu ka meŋ fo, Pilati ka wo ke. Alu tun ka kasoden meŋ ko fo, ni a tere kaso la murutini ni moo faa ko do, Pilati ka wo bila, ka Isa to alu sawo do.